Видза оланныд! Ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со медшӧрыс. Петан туй лоас. Надо ехать на работу, в школу, в другие учебные заведения. Сьӧд Кыркӧтш посёлокса олысьясӧс новлӧдлӧм могысь ньӧбасны катеръяс. Дом повод да вом пыкӧдтӧг. Кричала на всё село. В 6 утра все люди спят, мне помочь некому было. Комиын ас кежысь ветлысь понъяс уськӧдчӧны йӧз и пемӧсъяс вылӧ. Медводдза нажӧтка. Устают сильно, потому что необычный вид деятельности для них после телефонов и гаджетов. Гожся уджалан кампанияӧ пырӧдчис став кар-район. Сыктывкарын тшына. Йӧз норасьӧны сотчӧм дук вылӧ. Та кадӧ кар бердын да Сыктывдін районын вӧр да сьӧд муинъяс оз сотчыны, юӧртіс Сыктывкарса администрацияӧн веськӧдлысьлысь удж вӧчысь Владимир Голдин. Мне пришлось закрыть окна, потому что я не смогла спать, проснулась. Дышать было нечем. Но окно всё равно не закроешь, потому что, ну, жарко. У меня возрастное уже восприятие запахов после ковида. Запах и вкус почти атрофированы. Я задыхаюсь, я и лёгочник, и сердечник. У меня балалайки в каждом кармане. Ну, со всех сторон пришлось двери позакрывать, ну, окна в квартире, потому что дышать нечем было. Аж глаза резало. То есть это как-то влияет всё-таки на самочувствие? Да, конечно, вон до сих пор в горле першит. Медматысса вӧрса пӧжаръяс Княжпогост районса Турья посёлокын. Тайӧ Сыктывкарсянь 200 километра ылнаын. Экспертъяс чайтӧны, мый тшын дук воӧ войвыв тӧлӧн. Синоптикъяс серти, вежсяс сійӧ август 12-ӧд лунӧ. Но аски нин юркарын виччысьӧны зэръяс, и сынӧдыс вежсяс. Ухтаын легкомоторнӧй самолёт усьӧм серти панӧма уголовнӧй делӧ. Статьяыс — виччысьӧмӧн ветлӧм торкалӧм да транспортӧн лёка вӧдитчӧм. Неминучаыс лоис Дальний посёлок дорса аэропортын. Аварийнӧ пуксьӧм бӧрын кувсисны куим морт, на лыдын миян земляк Евгений Перетятко. Cessna 177-й, это легкомоторный самолёт, взлетел из Ухты, совершил посадку в 400 метрах от аэропорта. К сожалению, были полные баки, и самолёт загорелся. Самолёт находился в аренде для патрулирования лесов в пожароопасный период и принадлежал авиакомпании из Санкт-Петербурга. Причины произошедшего выясняются. Будет проведено самое полное, тщательное расследование. О его результатах я буду сообщать дополнительно. Неминуча дырйи самолётын вӧліны Санкт-Петербургысь командир Василий Куприянов, мӧд командир Ульяновскысь Олег Ознобихин да лётчик-наблюдатель Евгений Перетятко. 2012-ӧд восянь сійӧ уджаліс Сыктывкарса авиаюкӧнын, медводз парашютист-кусӧдчысьӧн, инструкторӧн, сэсся лётчик-наблюдательӧн. «Юрганлӧн» эм самолёт кабинаын зэв гежӧд видео, мый снимайтлісны водзынджык вӧръяс туялігӧн. Регионса веськӧдлысь Владимир Уйба юкӧ шог пилотъяслӧн рӧдвуж да матыссаяскӧд. Республикаса юралысь ветліс Москваын Бурденко нима военно-морскӧй госпитальӧ. Сэні бурдӧдчӧны Комиысь Украинаын спецоперация дырйи доймалӧмаяс. Владимир Уйба аттьӧаліс найӧс служитӧмысь и сеталіс республикалысь наградаяс. Ранения у ребят непростые, но тем не менее хорошие доктора, хорошее лечение, поэтому будем надеяться, что ребята восстановятся полностью. Ну, а дальше уже будет видно, потому что всё-таки это ранение, и дальше будет определять уже военно-медицинская комиссия. Микуньӧ воис «Победалӧн поезд». Тайӧ мирын медводдза инсталляция, мый паськӧдчӧма кӧрт туйвывса составын. Уджтасыс сиӧма сӧвет кадся йӧзлӧн Айму вӧсна Ыджыд тышын подвиглы. Экспозицияыс шыла да, биа да, спецэффектъяса. Петкӧдлӧма тышъяс, эм военнӧй техника, компьютернӧй графика. Сыктывкарсаяс вермасны волыны музейӧ август 10-ӧд лунӧ. Та могысь колӧ гижӧдчыны «Поезд Победы» РФ сайтын. Корӧм либӧ регистрация йылысь юӧртӧм позяс петкӧдлыны пыригӧн телепонысь. Донъявны аслыспӧлӧс инсталляция таво вермасны Сыктывкар, Усогорск, Емва, Ухта, Сосногорск, Печора, Инта, Усинск да Воркутаса олысьяс. Сьӧд Кыркӧтш посёлокса олысьясӧс новлӧдлӧм могысь ньӧбасны КС-110 катеръяс. Ӧтисӧ республикаса правительство тшӧт весьтӧ, мӧдсӧ мынтас муниципалитет. Коймӧд катер ваясны Печораысь и лэдзасны ва вылӧ локтан сезонын. Тайӧ ставыс сійӧ кад кежлӧ, кытчӧдз посёлок оз йит ыджыд мукӧд понтон пос, юӧртіс правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева. Паськыдджыка Наталья Муравьёва. Этша вылӧ час да джын, кык автобус и теплоход. Тадзи воӧдчӧны удж вылӧ да гортас мӧдлапӧлса посёлокъясын олысьяс. И мед видзтыны кад, бӧрйӧны гусьӧн вуджӧдчысьясӧс. Найӧ буретш сэнӧсь, кытчӧ мӧвпалӧны пуктыны пос. Мӧд берегӧ вуджӧдчӧны 100 шайтысь и пос сувтӧдӧмлы прӧтив. На самом деле нужен. Мост людям. Очень много обращений, которые хотят. Ну, пять человек хотят, остальные не хотят. А зимой что с ним делать? Убирать его отсюда? Зимой, как вот, извините. Так же, как в Заречье. Ну, вот стоят там. Ну, то есть весной и зимой не будет, ну, когда вот Смотрите, вот у нас паводок зимой будет. Так сказать, на период, когда мы мост наливаем, так сказать, есть этот определённое время, так? Здесь будет оно короче. Аскиа послӧн проект кузя эмӧсь нин сьӧкыдлунъяс. Самараса фирмалы колӧ дасьтыны став кабалаяс 22-ӧд во помӧдз. Но уджтаслӧн аслыспӧлӧслун вӧсна вермасны тайӧс вӧчны сӧмын 23-ӧд вося май помӧдз. Сэсся кык госэкспертиза и юяс регистрын прӧверка. Кык ветлан визя туйлӧн кузьтас 600 метра, вермас кутны 40 тонна, доныс 700 миллион шайт. У нас же не уникальный какой-то мост. Это будет уникальный мост. Опять, как всегда. Ну, у нас здесь ещё протока. Да. Ещё протока, поэтому, да, это будет индивидуальное решение. Станут на защиту сразу. Так, а если мы это знаем заведомо? Ну, года два это будет. Но опять будет определено проектом. Срок определяется проектом. Ну, понятно, ну, примерно хотя бы. Ну, я думаю, минимум 2 года. Да, надо ориентироваться на 2 года. Потом, конечно, далее нам ещё нужно будет задуматься, мост-то будет, и он будет работать, но у нас дорога, которая выходит на Трактово, она всё-таки заливается в половодье. Её тоже нужно будет приподнимать, её нужно будет реконструировать. Виччысьны поссӧ олысьяс оз нин вермыны кык во. Катеръяс лэдзӧм петан туй. Ӧтиас тӧрӧ 20 морт. Печораысь катер ваясны кык тӧлысь чӧжӧн. Ва вылӧ петас локтан сезонын. Понятно, что на сегодняшний день Гӧгӧрвоана, мый КС-яс важ пӧлӧс катеръяс, найӧ ляпкыдӧсь, та вӧсна позьӧ ветлыны жар поводдя дырйи, кор юыс ляпкалӧ. Но медводдза мытшӧд — аддзамӧ капитанъясӧс. Мӧдыс корсьны Костромаын вӧчӧм выль катеръяс. Дасьтӧм вылас колӧ кад, кӧть и сьӧм эм. Сьӧд Кыркӧтшын пропишитчӧма матӧ кык сюрс морт, олӧны, дерт, этшаджыкӧн. Кодкӧ пос сувтӧдӧм вӧсна, кодкӧ паныд. Необходимость строительства моста. Поскыс колӧ, дерт, во чӧж позяс ветлыны, йӧзлы бур лоас. Кад оз мун, повны нинӧмысь лоӧ, колӧ мунны школаӧ, удж вылӧ. Алёшиноын кыкнан берегас колӧ джудждӧдан уджъяс вӧчны. 22-ӧд воын та могысь видзисны 5 миллион шайт. Мӧд во ковмас 20 прӧчент вылӧ унджык. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Во помӧдз биару воас республикаса квайт сикт-грездӧдз, сизим котельнӧйӧ да куим да джын сюрс ас овмӧсӧ. Газ сетан программа уджалӧ колана ног, пасйис регионса веськӧдлысь «Юрганын» веськыд линия дырйи. Канмусянь отсӧг содіс кык да джын пӧв. 30-сянь 75 сюрс шайтӧдз. Сегодня вот эта комплексная задача, и мы именно так к ней подходим. Не просто подвели трубу к дому, да, и говорим: «Дальше ваша забота», ничего подобного. И президент страны говорит: «Нет». Значит, задача «Газпрома» и задача региона — завести газ в дом без взимания средств домовладельца. А вот дальше, да, дальше уже обвесить оборудованием, либо вы помогаете, да, вот то, что мы и делаем, либо там это берёт на себя уже домовладелец. Отсӧгыс медводз кык да унджык челядя тыр арлыдтӧма семьяяслы. Ӧтка пенсионер, тышъясын ветеран, вермытӧма да гӧля олысьяслы. Если в прошлом году на суммы, которые были в два с половиной раза меньше, 30 тысяч рублей, к нам обратилось 314 семей, и, соответственно, республиканский бюджет понёс расходы в размере 10 миллионов рублей, то в этом году, поскольку сумма увеличена в два с половиной раза, а количество граждан, которые смогут воспользоваться этими мерами поддержки, также вырастет, мы рассчитываем, что 630 семей на 75 тысяч рублей смогут претендовать и получить её, обратившись в органы социальной защиты, либо в многофункциональные центры «Мои документы» по всей территории Республики Коми. Отсӧг вылӧ содтӧд сьӧм, а тайӧ 36 миллион шайт, аддзисны Коми правительстволӧн резерв кудйысь. Сыктывкарса нянь заводын веськӧдлысь Александр Шучалин вылӧ уськӧдчис пон, кодӧс лэдзисны гуляйтны домпувод да вом пыкӧдтӧг. Мужичӧй и доймаліс, мыйла нёль кока шыбитчис, абу гӧгӧрвоана, гашкӧ, нянь дук вӧсна. А со Емдінса Айкатыла сиктын тшӧтш тадзи ветлысь понсянь сюраліс лабрадорлы. Лора нима пемӧсӧс ковмис вайны Сыктывкарӧ операция вылӧ. Павел Королёв висьталас водзӧ. Ветклиникаысь петігӧн бинтӧн гартлӧм Лора муртса эз урась мӧд понкӧд. Сійӧ весиг повзьыштіс, ӧд мукӧд пемӧсъяскӧд бӧръя татшӧм паныдасьлӧм помасис сылы капельница да операцияӧн. Случилась прям настоящая трагедия. Понкӧд лоис ыджыд неминуча. Ковмис весиг операция вӧчны. Лораӧс ёна пурисны. Сійӧс дорйигӧн ачым тшӧтш унаысь усьлі. Пидзӧсӧс весиг дойді. Вӧлі квайт асыв, сикт узис на. Отсавны меным вӧлі некодлы. Ӧти здукӧ менам понлӧн артмис мездӧдчыны скӧр пемӧслӧн пиньясысь да пышйыны. Не кӧ тайӧ, колӧкӧ, понӧй эз нин вӧв ловъя. Галиналӧн кывъяс серти, тайӧ абу нин медводдзаысь. Таӧдз ӧти скӧр пон усьласис нин и Лора, и сиктса мукӧд пемӧсъяс вылӧ. Сиктсаяс висьталӧны, сійӧ курччавліс нин и йӧзсӧ. А сэк кості Айкатылаын олысьяс унаысь нин элясьлісны, мый нёль кокаясӧс оз позь лэдзны ӧткӧн, но кӧзяинлы веськодь сиктса войтыр вылӧ. Мне хочется, чтоб как-то хозяева услышали наконец-то меня. Меным окота, медым кӧзяиныс кыліс менӧ. Ме унаысь нин сійӧс корлі мыйкӧ вӧчны, а сійӧ вочавидзис, оз кӧ мыйкӧ кажитчы, шыӧдчӧй ёрдӧ. И ёрдӧ быть колӧ шыӧдчыны, висьталӧ Каналан Сӧветса депутат, Комиын «Зелёная альтернатива» ютырӧн веськӧдлысь да гортса пемӧсъясӧс радейтысь Виктор Бетехтин. Сылӧн кывъяс серти, йӧзыс кӧ морт кывсӧ оз гӧгӧрвоны, найӧс, кыдзи пемӧсъясӧс, колӧ дрессируйтны, а ёрдӧ шыӧдчытӧдз быть колӧ гижны полицияӧ заявление. Но в первую очередь нужно обращаться опять же в отдел полиции, который у нас Медводз колӧ шыӧдчыны полицияӧ, ставыс пасйӧма оланпасын, и лоӧмторсӧ быть колӧ регистрируйтны погонаяс дорын. Но полиция кӧ дышӧдчӧ, колӧ юӧртны та йылысь прокуратураӧ, найӧ, небось, отсаласны ӧддзӧдчыны погонаяслы. Сэк кості Госдума вӧзйӧ некымын пӧв содтыны штрапъяс налы, кодъяслӧн понъясыс дӧзьӧртӧг шӧйтӧны кар-сиктын. Ӧні таысь мыждӧны сӧмын 500 шайтӧн, а тайӧ ӧдвакӧ мӧрччас курччасьысьясӧс кывкуттӧма видзысьяслӧн зептас. Павел Королёв, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Гожся уджалан кампанияӧ пырӧдчис став кар-район. Челядь пырджык пелькӧдӧны школа йӧръяс да йӧзаинъяс. Таысь найӧ босьтасны медводдза нажӧтка. Мый вылӧ видзасны удждонсӧ, тӧдмаліс Надежда Бушенева. Визин кутіс дзоридзавны велӧдчысьяс отсӧгӧн. Уджалан лагерь босьтчис дӧзьӧритны юрсиктса клумбаяс. Челядь асьныс кӧдзӧны да видзӧдӧны дзоридзьяс бӧрся. Тадзи тыр арлыдтӧмаясӧс велӧдӧны пыдди пуктыны ассьыныс да мукӧдлысь уджсӧ. Устают сильно. Гаджетъяс бӧрад мудзӧны ёна, абу велалӧма сьӧкыд уджӧ. Но зільӧны окотапырысь и сы мында вӧчӧны верстьӧяс моз, кӧть тайӧ кӧкъямысӧд класс. Быд смена мунӧ 10 лун, уджалӧны 2 час, дерт, сувтлӧны шойччыштны. Кыкысь челядьсӧ вердӧны дон босьттӧг. Нӧшта на налы занятиеяс нуӧдӧны. Визинын уджӧн могмӧдісны 250 ныв-зонмӧс. Орчча Луздор районын татшӧм жӧ лыдпасыс. Мы уже который год проводим... Ми некымын во нин уджалам котыръяскӧд, кодъяс босьтӧны ас дорас челядьӧс гожӧм кежлас. Татшӧм окотитысьыс пыр унджык, и найӧ унджык мынтӧны. Гожся уджалан кампания школьникъяслы Комиын пыр пансьӧ июль медводдза лунӧ. Таво уджӧн могмӧдісны 8000 велӧдчысьӧс. Всё контролируется совместно. Кампания котыртӧм бӧрся видзӧдӧны удж министерство да канму инспекция. Погонаяс видзӧдӧны, медым некутшӧм лёктор челядьӧс удж вылын оз су. Норасьӧм эз на вӧв. Уджӧн могмӧдан шӧрин пыр уджалысь велӧдчысьяслы нажӧтка кындзи нӧшта сетӧны сьӧма отсӧг. И век жӧ уджалан лагерӧ челядь ёнджыкасӧ локтӧны оз сьӧмла, а выль ёртъясла да опытла. Ӧд гожӧмнад гортад ӧтнадлы пукавны гажтӧм. Надежда Бушенева, Виктория Палкина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Сентябрь медводдза лунӧ Комиысь 11 да джын сюрс медводдза классӧ пырысь ныв-зонлы козьналасны дневникъяс. Школьниклысь аслыспӧлӧс документ, мый сетӧны том уловлы 2014-ӧд восянь, важӧн нин позьӧ нимтыны чужан му йылысь ичӧтик энциклопедияӧн. Тані эм ставыс: география, история да вужвойтырлӧн культура. Таво дневниклӧн медшӧр темаыс — коми мойдъяс. Колӧ пасйыны, петаслысь шӧр нырвизьсӧ ӧтуввезйын гӧлӧсуйтӧмӧн бӧрйисны асьныс мам-бать. Очень много было. Видзӧм зэв уна вын, медым медводдза классӧ пырысьяс вермисны унджыктор тӧдмавны Комилӧн история да культура йылысь. Кутам лача, налы ставыс кажитчас. Тӧдӧмъяслӧн лунӧ Комисянь аслыспӧлӧс козин вичмас и Ровеньки карысь медводдза классын велӧдчысьяслы. Казьтыштам, буретш тайӧ карсӧ миян регион шуис босьтны ас борд улас. По решению секретаря регионального отделения партии «Единая Россия». «Единая Россия» ютырлӧн регионса секретарь да республикаса юралысь Владимир Уйба шуисны козьнавны аслыспӧлӧс дневникъяс и Ровенькоын том уловлы, кодъяс таво пырасны медводдза классӧ. А нӧшта Ровенькоысь зонпоснилы, кодъяс медводдзаысь воськовтасны школалысь порогсӧ, дасьтісны коми дизайна тетрадьяс. Найӧс, а нӧшта дневник да портпельяс мӧдӧдасны гуманитарнӧй отсӧгӧн август 24-ӧд лунӧ. Карелияса Петрозаводскын том йӧзӧс велӧдісны вӧчны пуысь корабль. Мастер-класс петкӧдліс «Полярный Одиссей» клуб. А пыжсӧ помалӧм бӧрын том улов кутасны велӧдчыны ветлыны парус улын. Юӧртас Елена Кононова. «Полярный Одиссей» клуб вӧзйӧ том йӧзӧс велӧдчыны Пётр Великий моз кыпӧдны корабль да ветлӧдлыны саридз кузя. Императорлӧн гӧгрӧс пас водзын командаас тэчӧны «Святой Николай» ботик. Буретш сы вылын коркӧ велӧдчис том на Пётр. Легендарнӧй пыж ловзьӧдісны речнӧй училищеысь курсантъяс. Начинаем сначала всё с каркаса. Делали каркас. Медводз вӧчисны каркассӧ, вылысас пуктісны пӧвъяс, сэсся обрабатывайтісны. Медым пӧвъясыс бура нюклясисны, колӧ пӧсь ваӧн видзны. Он кӧ тайӧс вӧч, чегас. Ботик нимыс кӧть и небыд, а век жӧ пыжыс тайӧ абу гуляйтӧм вылӧ вӧчӧма. Сійӧ 800 килограмм сьӧкта и вермӧ нуны 12 мортӧс. Татшӧм корабльыс флотын новлӧдліс йӧзӧс да груз. Проект мы взяли из журнала. Проектсӧ ми босьтім польскӧй журналысь, «Моделист-конструктор» сяма. Аддзим литератураысь гижӧдсӧ, сэні пасйӧма, кутшӧм вӧліс. Ботик вӧчигӧн вӧдитчисны традиционнӧй материал да историческӧй технологияясӧн. Пыж пӧшти дась. Медводз видзӧдӧны, ваыс пырӧ либӧ оз. Кор нелючкияссӧ бырӧдӧны, вӧчӧны мачта да такелаж. Сэсся лэдзӧны ва вылӧ. Пали! Уджтасъяслӧн мог — том йӧзӧс кыскыны саридз кузя ветлан традицияяс дорӧ. А пыжсӧ помалӧм бӧрын курсантъяс кутасны ветлӧдлыны сійӧн парус улын. Клублы Поморскӧй культура школасянь вичмис грант. Это будет учебное судно. Тайӧ лоас велӧдан пыж. Ми кыпӧдам ог сӧмын ботик, ми пыр ветлӧдлам саридз кузя. Ӧні ми дасьтам бригантина, и регыд сійӧ пасьталас гӧрд парусъяс. Карлӧн лун кежлӧ ботик лоас дась. Буретш гаж дырйи сійӧс лэдзасны Онежскӧй ты ва вылӧ. Елена Кононова, Илья Лопухин, Станислав Шведов, «Сампо ТВ» отсӧгӧн, «Юрган» телеканал. Россияысь Татьяна Зражевская да Танзанияысь Эгинэ Каянге костын тыш мичмӧдас бокслысь рыт, мый сиасны Коми Республикалӧн чужан лунлы. Казьтышта, спортын ыджыд лоӧмтор мунас Сыктывкарын август 19-ӧд лунӧ «Лузалес» аренаын. Олимпийскӧй ворсӧмъяслӧн бронза призёр, Россияын куим пӧвста чемпион, миян земляк Владимир Никитин нуӧдас аслас карьераын сигӧртана тыш Танзанияысь Эли Мверангикӧд, а сыӧдз нуӧдасны нӧшта сизим тыш. Бокслысь рыт веськыд эфирын петкӧдлас «Юрган» и «Матч ТВ». И тайӧ здук кежлӧ миян ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь, аддзысям.